Matupi Times lamloh kut boeih kan tuuk uh. 2025 December hnukkhueng kak kah olthang sana tah he la om ni. Pakhat nah, Sikawngsi loh a saii ta kum 2025 election ah aka loeilang thlang neh party rhoek kah Hakha khopuei ah a khueh hnopai boeih te pyithu paing la ka khoem coeng tila CDF Hakha Central Council loh olthang a thlah la om. Chinland Council loh 2025 November ni 6 hnin ah, Sikawngsi kah fake election coeng thai pawt ham neh tuukai tih, အတုအယောင် ရွေးကောက်ပွဲ ဆန့်ကျင်တားဆီးရေးနဲ့ ပြည်သူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာ လုပ်ထုံးလုပ်နည်း ဥပဒေ dongah a tueng sak vanbangla, hekah upade he regional administration rhoek taengah a ap la om coeng dongah, upade akhan 4, pohmah 16 ayah la ka khoem pah uh tila olthang dongah a tueng sak. Te bueng muehla election ah aka loeilang thlang neh party rhoek kah hnopai khat khaw lai uh pawt ham khaw seh, CDF Hakha Central Council kah olthang dongah hmuh la om. Pahnih nah, mahameik taeng lamkah loh bi bi tih amah kho benla koep aka mael CDF Daai rhalkap rhoek te a doe uh tih thlasamnah khaw a saii pah uh tila CDF Daai rhoek taeng lamkah loh ming la om. CDF Daai pilnam rhalkap rhoek he tah thla 9 thlai mahameik benah bi a bi uh tih, shetan lamloh koep aka mael rhalkap rhoek ham la thlasamnah program tah CDF Daai headquarter ah 2025 December ni 24 hnin ah a saii pah uh tih, pilnam rhoek long khaw a then ca la khip a doe uh tila ming la om. Pathum nah, Chin khobul Mindat khopuei ah 2025 December ni 25 Christmas khohnin ah Sikawngsi loh vanyawng neh bomb a dae thil tila ming la om. Mindat khopuei kah hmuen pakhat ah Sikawngsi loh December ni 25 hlaem ben 5 le minit 20 la vanyawng neh bomb a dae thil tih, khopuei khuikah pilnam im pasrih poci tila CDF Mindat loh olthang a thlah. Sikawngsi loh vanyawng neh bomb taep a dae hang dongah Mindat paeng ah Christmas neh Kumthai poei saii pawt ham la Mindat Township People Administration loh 2025 December ni 19 hnin ah olthang a thlah. Pali nah, Chin khobul Hakha khopuei ah Sikawngsi omnah hmuen Khalaya 266 taiyin tah Chinland Defense Force Hakha loh a paan tih a kah tila olthang yaak la om. Hakha khopuei he tah Sikawngsi loh 2025 election saii ham la a kamthlahnah la om tih, 2025 December ni 26 hnin mincang ah CDF Hakha pilnam rhalkap rhoek loh a paan tih a kah uh la om. Hakha pilnam pakhat loh, Hakha khopuei taeng hmuen pathum ah pilnam rhalkap rhoek neh Sikawngsi rhalkap rhoek kap uh thae, Rung tlang soah Sikawngsi omnah hmuen khaw hmai ma ung khaw ka hmuh uh tila Lungmili Post taengla a thui. Rhal a thoh dongah Sikawngsi loh jet fighter Y-12 neh bomb a dae tih, Hakha takong taengvai kah pilnam rhalkap rhoek omnah benla voei li thlai bomb a dae thil tila ming la om. Tekah a kah uh thae dongah Sikawngsi rhalkap benah rhalkap aka duek khaw ma om vanbangla, Chin revolution pilnam rhalkap benah khaw aka duek he ma om tila olthang yaak la om. Tekah rhal thoh kawng neh tuukai tih CDF Hakha loh tahnin hil la olthang thlah la om hlan. Panga nah, tahnin 2025 December ni 28 hnin ah Sikawngsi loh 2025 election he amah loh uk thainah hmuen boeih ah a saii tih, uknah ana aka rhawt kung rhalkap boei Min Aung Hlaing neh a tloe rhalkap boei rhoek khaw mae a paek uh van tila ming la om tih, pilnam a yet ngai ngawn tah mae a paek uh moenih tila ming la om. Chin khobul Hakha khopuei neh Tedim khopuei ah khaw seh Sikawngsi loh a saii 2025 election he tah mae aka pae thlang yol ca tih, pilnam a yet ngai imleng la sok uh pawh tila olthang yaak la om. Hakha khopuei ah December ni 26 hnin rhal thoh phoeiah Sikawngsi loh in-ah a yet am hang tih, khopuei khuikah thlang na sana khaw a tuuk uh. Khopuei khui khaw dingskap la om, tahnin Yilpi khaw seh pum im la aka pum thlang yol tih, a yet ngai im ah ni boeih a om uh tila ming la om. Hakha pilnam thlang pakhat loh, kho khui ngawn tah dingskap, long aka cet thlang khaw om pawh, dawr sana khaw a ong uh moenih, im ah ni boeih a om uh, ngai tat kha kap uh thae thai, Sikawngsi rhalkap rhoek long khaw thlang tha a tuuk thai dongah a rhih uh tih, mae aka pae thlang khaw om pawh, tila Hakha pilnam pakhat loh Irrawaddy media taengah a thui. Tahnin kah election mae a paeknah he tah Chin khobul Hakha, Tedim neh Khaikam khopuei khuiah a saii uh thai tila Sikawngsi kah MRTV dongah olthang a hoe la om. အထွေထွေရွေးကောက်ပွဲ အပိုင်း 1 မှာ ဟားခါးမြို့၌ မြို့ပေါ်ရပ်ကွက် 8 ရပ်ကွက်မှာ မဲရုံ 12 ရုံ ဖွင့်လှစ်ပြီး တီးတိန်မြို့ပေါ်ရပ်ကွက် 4 ရပ်ကွက်မှာ မဲရုံ 5 ရုံ၊ ခိုင်ကမ်းမြို့ ရပ်ကွက် 4 ရပ်ကွက်မှာ မဲရုံ 1 ရုံ၊ စုစုပေါင်း 6 ရုံ ဖွင့်လှစ်ခဲ့ကြောင်း သိရှိရပါတယ်။ Matupi Times olthang kan tun khak soah sa la omngaihnah khueh, na sading sin mang kong se.